მუსიკა უსიტყვოთ გირაგად, გურს დოიხვარხვალუანს. In film. მუჟამს კინოს უჯინექ დო სასიამოვნო მუსიკა გარჩქილე, თე დროს მუდგარენ ჯგირს ელუქ. For what's to come. გვალო დუდშე კონგრესეფს ცოცხალ ორკესტრწკუმა ართო იბიბრდით დო მუსიკას შხვეფსენ მოჭარაფუანდით. მარა ამდღა ჩქინ ორკესტრი პუნა დო ირფელს ჩქიენი ბჭარანთ ჩქინ ორგანიზაციაშო. ბოლო 40 წანა რე, ჩქინ და დო ჯიმალეფი მსოფლიოშ არძა კუნთხუშე მოულა თაქი, შხვადოშხვა შეხვალამეფშო დო ჩქინ ვიდეოეფშო მუსიკა ქინაჭარანინ თიშენ. მთელ ჩქიმ ცხოვრებას ოცნებათ მიღუდ, ზუსტას თე ორკესტრის მემგამუდკო დო თეთ იეჰოვა განვადიდკო. ჩქი მანგარო მიჸორა მუსიკა დო, მუშო ოკო რაგად, ჭეშმარიტება ხოლო. მუშ მაჯგირა რე, მუჟამს თე ჟირ მუდგარენ ჰარმონიულო რე ართიანს მენწყილ. ჩქიმ დიდა მუსიკაშ მასწავლებელი რე. ბაღანობას თიცალი აქტიურ ვორდი, ნამდა თიქ მარიმბაშა გემშამიჸონ. მანგარო მიჸორს თაქიანობა. თენა ჩქიმო მართალო დიდ პატი რე. დიო ჩქიმ ჯიმაქ დიგურუ ვიოლინოშ მეგამა. ფაქტიურო ირფელ თიშე დიბგურე. მიშე? სქანდე. ტაივანიშ ბეთელს აუდიო სტუდიას მსახურენქ. ჩქი თი ჩინელ და დო ჯიმალეფშენ ვოჭარანთ, მით მანდარინულ ნინაშა რაგადანს. ბედნერ ვორეთ, ჩქინ ნიჭის იეჰოვაშ განსადიდებელო გიმიბრინუანთინ. მუსიკა იეჰოვაშ გოჭყაფილ რე. თინა ირო ღორონთიშ თაყვანიშმცემლობაშ ნაწილ რდუ. დო, მუშო ოკო რაგად, ამდღა ხოლო თაშ რე. პიონერო მსახურენქ დო უმენტაშ დროს შხვეფს ბიბლიას ვოგურუანქ. დუდის თით ეთმიბჯუმანქ, ნამდა ართართ ორკესტრწკუმა ართო მივოგანქ. მა კორეაშ ბეთელს მსახურენქ. 다양한 배경 თაქ ბრელ მუთუნს ბგურაფლენქ, მუშენდა შხვადოშხვა რჯული საინტერესო და დო ჯიმალეფწკუმა ართო მივოგანქ. 매우 좋은 경험이라고 생각합니다. ჩქიმ ჸუდეს მანგარო უჸორა მუსიკა. ჩქიმ მუმა გიტარას მიოგანს. ჩქიმ დიდას ხოლო ჯგირო არჩქილე მუსიკა. ბრელი ხან რე, თე ორკესტრის მივოგანქინ. 60-იან წანეფიშ უკული ბრელ მუთუნქ დითირ. ასე გვალო შხვანერო ინაჭარანა. ასერდე მოფუბრინით დო მთელი ორკესტრი თაქ ვორეთ. მალას ინოჭარუა ხოლო დიჭყაფუ. ფურცელს ჭარილი უბრალო ნოტეფი ართო სქვამ მუსიკათ გინმირთუ. დო ვეშილებე, თე აკორდეფქ გურს ვადომხვარხვალუან.